সাহিত্যিক আগ হিসাবে তে মি তা আসলে অ্যাক্সিডেন্টালি বা সিচুয়েশনে বাধ্য অয়া মি আজি সাহিত্যত আহেছু। যদিও মি জরম অছু ঘরগ ভাষা, সাহিত্য, সংস্কৃতির ডাঙর কেন্দ্র আগ। কারণ বাবা নিজেই নাট্যকার আগ আছিল, নাটকলো দিনে রাতিয়ে আছিলা, নাটক করেছিলা। মি প্রায় 200 খুরুম মি অভিনয় করেছু বিভিন্ন নাটকে বারো ইয়ত। অকরা 8 বছর বয়সে বাবাই ঠেলা দিয়া ভিখারি শৌ আগ করে স্টেজগত বরাদেছিল, কাদে কাদে করুণা রস সৃষ্টি করেছিলু। লমইতে বাবু দে ইডি পাস অয়া ইয়ে করলু, বারো তেজপুর ইউনিভার্সিটিত অমরজ্যোতি চৌধুরী গিরকে গীতে মিলিয়া ইয়ে করলো। হান্তে এসাদে সাহিত্যর পরিবেশ আহান মি পাছিলু। আমার ঘরে হাবি সাহিত্যিক, ভাষা সাহিত্য বা আমার সমাজর বিভিন্ন মানু আয়া থাইলাগা। বুড়াবার আমলেত্ত এহান চলেছে। বুড়াবার সময়ত গোকুলানন্দ গীতিস্বামী গিরক, ঔ বৈদ্য আমার সড়ক বাবা, তানু হাবি আমার ঘরে আয়া থাইলা, বুড়াবার লগে আছিলা বুলে হুনলাং, মি তে বাবা বুড়াবারে না দেহেছু। বাবার সময় দেখলু গুরু বিপিন সিংহ, বাবাই কিতাই আগদিনে রাজকুমার, সেনারিক রাজকুমাররাং নাচা হিকানিকা গুরু বরণ করেছিলা। সেনারিক রাজকুমার বাবার মামাকগ। হান্তে ঔ গুরু বিপিন সিংহ আয়া আছিলগা উনি মি কনাকগ আছিলু, ইমারাংত হুনেছিলুতা। ঔপেত্ত জাভেরি সিস্টার্স আমারাং আছিলা, মোরে উরে লইয়া আটেছিলা বুল্লা। একখুরুম জাভেরি সিস্টার দর্শনা জাভেরিরে মিটিং আহানাত এরে কত মাহা আগে পেইলু, পেইলু মাঝে মাতেছিলু, মোরে উরে লইয়া কনাকে আটেছত বুল্লা, তিউ নিংসিং নাও থাইবে ম্যাডাম, মিও নিংসিং নাউছু, ইমারাংত হুনেছিলু। আজি মোর ইকরেছিলু লেরিকহান উড়ানাত লইয়া এহান ইয়ে লদিয়া দে বুলিয়া মি খুত্তল দেছিলু, মোর সিডিউসিং দ্য রেইন গড কপিহান। এর পিছেদে কালীপ্রসাদ কাকা, মি তে কাকা বুলিয়া ডাকলু, কারণ কনাকেত্ত তানু আমার ঘরে আইলা, থাইলা, দেখলাং, ব্রজেন্দ্র দা, বারো আরাকউ নানান, বুধই নুই নিংসিং নুয়ারুরি হাবিরে, বারো উবাকাউ মি এরে কালীপ্রসাদ, এগো ব্রজেন্দ্র বুলে নাউ হারপাছিলু, ডাঙর ইয়া পিছে দেখা কইলু অতা। হান্তে এসাদে করে পরিবেশ আহানাত আছিলু, বারো উপির মাঝে আমার ঘরে বাবা ছাড়াও ইসে নিজেও ইয়গা আছিলি, গল্প ইকরলো, মোর খুলা বেয়কগো তা শক্তি কুমার সিংহ, তা আর্টিস্টগো। আমার ঘরর ফ্যামিলি ম্যাগাজিনহান আছিলতাই দেশ পত্রিকা। দেশ পত্রিকাহান আইলে মোর পিয়নক যেগো ভানুমতি বুল্লু, জানে বুল্লা, তেই ইলতাই লেরিকর পকগ। কিসাদে উপেইত ঔমাটিক তামকরেছিলি সময়ে মাতে নুয়ারুরি। তে হাবি লেরিক এতা পইলা তেই পাকরিরি। মানে ইংরেজি তে নুয়ারিরি, এহাত্ত অন্যতা। এর পিছেদে গিয়া তেই পাকরিয়া লমকরলে, বাবাই পাকরিয়া লমকরলে, আমি বেইবুনিয়ে তে পিছেদে আমি পত্রিকা এতা বা লেরিক এতা আমি পাকরলাংতা। হান্তে শরৎচন্দ্রত্ত করিয়া হাবি পিয়িরাংত হুনেছিলু। বারো অঞ্জলি পিয়ি তেই শিক্ষিকাগ আছিলি। ঔ অঞ্জলি পিয়ি এগো কিতা করলো, এমাটিক লেরিক পাকরলো, যে মি ইলিয়াড, ওডিসি, কিতা কিতি এতা গ্রিকর, এতা মি নাউ পাকরেছু, আজি পেয়াউ নাউ পাকরেছু। পিয়িরাংত পুরি এতার য়ারি তা হুনেছু, কিয়া অ্যাপল অফ ডিসকর্ড এহান বিবাদর কারণ অইল, এতা অইল, এতা অইল, এতা হাবি পিয়ি মোরে ইয়ে দিল, মিও কিতা কিতি ইকরলে পইলা হুকাং পিয়ি বুল্লাং, অঞ্জলি পিয়িরে দেখুইলু, আমার ঘরর মানুরে দেখুইলু। বারো বাবার পিছেদে মোরে গার্জিয়ানগো হিসাবে নিয়াম চেইলগো মোর জেঠা বেয়ক জিতেন্দ্র কুমার সিংহ, তানু হাবি চলিলাতা মোরে, কিন্তু তানু দ্বিয়গিও অঞ্জলি পিয়ি বারো দাদা অকালে দৌ ইলা। বাবাও দৌ ইল, এরে ভানুমতি সিংহ 96 বছর বয়সে মোর পিয়নক দৌ ইলি, তেই আসলে তে আমার পরিবার এহানর থম্বেরিয়াংহান পারা ইয়া আছিলি। বারো ইমা ইলতাই এক্কেবারে করুণাময়ী, হুত্তুমে তেই বানাহান হুদ্দা নিজর জি পুতরাং নাগই, হাবিরাং শিলকরে পারেছিলি। হুত্তুমে অর্থে ইমা অছিলি, বারো তেই অতিথি সেবাতা নিয়াম করলো, উহানে অতিথি আমার ঘরে নিয়াম আইলা। উহানে আমি এ পরিবেশ এহান পাইলাং। এতাত্ত জিঙে ডাঙরিয়া রিহা, ঔ সময় উহানর মাঝে, গাঙে, বারমুনির মাঝে লাইব্রেরি আগ আছিল। ঔগই আসলে তে মোর জ্ঞানর থম্বেইহান। কারণ লাইব্রেরিগত এমনও লেরিক মি পাছিলু, সাহিত্য লেরিকেত্ত করিয়া। উপির মাঝে মি প্রায় 3-4 হাজার লেরিক, 4000 লেরিক আছিল লাইব্রেরিগর মাঝে। এতা নিয়াম পাকরলু মি। এমনকি মোপাসার সিমন্স পাপা, বারো অন্যান্য যেতা মোপাসার যেতা গল্প আছে, ঔতাও বিশ্ব সাহিত্যর অসাদে অনেকতা ইন্দ্র কুমার সিংহ গিরকগাছি হাবিয়ে তানু পুলকরিয়া থদেছিলা। বারো কোনো জিনিস আহান লাগের বুল্লে ইন্দ্র কুমার সিংহ গিরকগাছি, তানু এমাটিক শিক্ষিত আছিলা, বারো এমাটিক ইয়ে আছিলা, তানুরাং গিয়া দেহুইলাং, তানুর লগে টটরলু। হাবিত্ত মোরে গল্পর মাঝে বাবার লগে আলোচনা করানি লাজপেয়া, কেন রোমান্টিক ইয় কিতা কিতি থার হান্তে মি বাবার নিয়াম বন্ধুগো মাধব সিংহ, তা নিজেও গল্প ইকরলো, বারো গল্পর ডিটেইলিং কিসাদে করানি, কিতা করানি, ঔমাটিক নিখুঁত করে হারপাছিল এবং সমালোচনা করেছিল। তা নিজে জ্ঞানহান আছিল হান্তে। ঔ ওজা ঔগই মোরে দোভা দিল। কবিতার ব্যাপারে চানমনি ওজা, তার কবিতা মি আবৃত্তি করে করে আটলু। চানমনি ওজা। এসাদে করে মি এতা কন্ডিউসিভ এনভায়রনমেন্ট আহান পাছিলু, সাহিত্যিক আগ হঙনি। কিন্তু মোর ইন্টারেস্ট সাহিত্যিক আগ অনার বা কবিতা গল্প ইকরানি সুপ নেয়ছিল। মোর ইন্টারেস্টহান বিজ্ঞানে। মি আসলে তে মনে প্রাণে বিজ্ঞানর ছাত্র। কিন্তু কলেজে যেবাকা পাকরাত আইলু, ঔপেই দেখলু আমার সাহিত্যহান বুলিয়া যেহানলো আমি গর্ব করিয়ার। কবিতার মাঝে তে ব্রজেন্দ্র কুমার সিংহ, ঔপেত্ত ইয়র, মদন মোহন মুখার্জি, সেনারূপ, এতার কবিতা তা তো অদ্ভুত কবিতা ইকরলা, বহুত ইয়ে আছিল। কিন্তু গদ্য সাহিত্যর দিকহান জবর লেইরা আছিলাং। উবাকা ইন্দ্র কুমার সিংহ বারো ব্রজেন্দ্র সিংহর গল্প ছাড়া আর গল্প নেই, যেতা আহান দুহান আছিল তা বেশিরভাগই মেলোড্রামাটিক। দেশ পত্রিকা পাকরলু হান্তে মি কম্পেয়ার করে পারলু। ঔ সময় মি সংকল্প করলুতাই মোরতা গল্প ইকরানি লাগতই, উপন্যাস নেই হান্তে উপন্যাস ইকরানি লাগতই। এবং মোর নিজর চেষ্টালো আগদিন আমার সাহিত্যহানরে অন্যান্য ভাষার সাহিত্যর লগে পারেং আহানাত মি বহুইতৌ, বহুইতৌ। এসাদে সংকল্প আহান 19, 20 বছর বয়স উবাকা মোর, উবাকা করেসিলু। এবং আমার ঠারে উপন্যাস উবাকা নেয়সিল হান্তে, জয়া বুলিয়া উপন্যাসহান ইকরলু। উবাকা 1979-এ ইকরিয়া লমকরেসিলু। কিন্তু উহান ছাপা করাত আগ্রহ নেই। কালীপ্রসাদ কাকা গরে আসিল, অমুক গরে আহিলে গরর মানুয়ে পাকরলা, কালীপ্রসাদ কাকায় পাকরিয়া ও হবা অসে বুলিয়া মাখান করে ইকরানি অকরলা। এর পিসেদে যেবাকা নুৱা দৃষ্টিত মি সম্পাদকগো ইলু উবাকা উহান ধারাবাহিক নিকুলেসিল শান্তিদার পত্রিকা উহানর। মি সম্পাদকগো, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী। পিসেদে বিয়ার পিসে উহানে মাটিক উবাকাতে মি বিয়া করেসিলু হান্তে। মাটিক কাঁচা আছে, মি নিখোঁজ অসু বুলিয়া বিজ্ঞপ্তি আহান দিয়া আর না ছাপে, আজি পেয়াও না ছাপে যে, করপেক উহান এবাকাও আসে হান্তে মি চেষ্টা করতৌ উহান করানি। এতার হাদিগত মি গল্প ইকরলু। পইলাকার গল্পহান কেথকপি। এবং কিন্তু উহান পইলা পাবলিশ অসেহান নাগই। পিসেদে প্রায় তিনহান ইকরানির পিসেদে উপেই দেশবন্ধু সিংহ বুলে বরাক প্রবাহ বুলে পত্রিকা আহান চলিল। ঔ পত্রিকা উহানর সম্পাদকগো দেশবন্ধু আমার গাঙর। তা নিজেও গল্প ইকরলো, উপন্যাস ইকরলো। তা মাতলো তোমার গরতে হাবি সাহিত্যর চর্চা করতারাই, তিতে ইকরা-ইকরি না করর তা, বিজ্ঞানহানলো থাইলে। হায় দা ইকরেসু, এসাদে উপন্যাস আহানৌ ইকরেসু, উপেইত্ত গল্প আহান দ্বিহান ইকরেসু। উদয় গল্প আহান বাসিয়া দিস্তাও। উপেইর মাঝে মি গতনি ফুল বুলিয়া গল্পহান বাসিয়া দিলু। এবং গল্পহান ছাপানির লগে লগে চারিবারা চিঠি আহিল, মতামত আহিল, হাবি হারৌ ইলা, মিয়ৌ হারৌ ইলু। উহানর কা বুলিয়া খানি সামাজিক শাস্তিহানৌ পাসিলু। উতা এবাকা নাও মাতিং। এর পিসেদে গল্পহান, কারণ উহানর মাঝে রেডিক্যাল থটস খানি আসিল হান্তে উপেইত ব্রজেন্দ্রদার পইলা উপেই চিঠিহান, পাঠকর চিঠিহান আহিল। ঔ ব্রজেন্দ্রদার চিঠিহানে মোরে নিয়াম প্রেরণা দেসিল। এর পিসেদেতে ইকরতেই থাইলু, ইকরতেই থাইলু। এবাকা পেয়া মি 33হান গল্প ইকরেসু। উতার প্রায় 30হান গল্প পাবলিশ অসে। উতাত্ত তিনহান লেরিকে পাবলিশ অসে। স্মৃতিকুমার সিংহর ছোটগল্প প্রথম সংকলন প্রকাশ করেসিলতাই বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভা। প্রকাশক বারো সংকলক ডক্টর কালীপ্রসাদ সিংহ। এর পিসেদে মি এনজিও করেসিলু আমার মানু ফাউন্ডেশন বুলিয়া। উগত্ত পুরি নুকুলিল আমার মোর সাড়ে তিন হাত হপন। এর পিসে পৌরিত্ত পুরি নুকুলিল পিসেকার লেরিকহান, ইয়র নামরিল হজক বিসারেয়া। এরে থাংনাত, মোটামুটি এরে থাংনাত গিয়া এতা অনুবাদ অনা অকরলো। অনুবাদ অয়া উপেইত্ত ইন্ডিয়ান লিটারেচারে 2000 কতি থাং 11-ত, উপেই সুনীল গাঙ্গুলি এডিটর অয়া আসিল। পইলা মোর মরাঘাটর মাছ উহানর ইংরেজি অনুবাদহান নুকুলিল। অনুবাদ করেসিলতাই শুভজিৎ ভদ্র বুলিয়া অধ্যাপক আগই, গিরক আগই, মোর নিয়াম প্রিয়গো। এর পিসে রামলালে ইংরেজিত অনুবাদ করলো মোর গল্প উতা। আসলেতে উপেইত্ত নুকুলিল গড ফর এ নাইট, রাতি আহানর ভগবান বুলিয়া কৃষ্ণ শৌ আগর আসে, কৃষ্ণ শৌ আগর সাইকোলজিক্যাল চেঞ্জ উহানলো ইকরেসিলু। এর পিসেদেতে রামলাল গিরকে একেবারে 3 বছর একদম সাধনার ডেকি করিয়া সিডিউসিং দ্য রেইন গড বুলিয়া ইংরেজি লেরিক আহান নিকালা দিল। উহানলোতে হুদ্দা ভারতবর্ষ নাগই, পৃথিবীর হাব্বি দেশে এবাকা এহান ফৌকরে দিয়াইলো আমার মোর গল্পতা। এবং আজি ব্রিটিশ লাইব্রেরিত, ওয়াশিংটনে প্রেসিডেন্টগর লাইব্রেরিত, বারো ভারতর বিভিন্ন সেন্ট্রাল লাইব্রেরিত রামমোহন ফাউন্ডেশনে 500 কপি লয়া বিলা দিয়াইলা হান্তে আসে। কিন্তু দুঃখর কথাহান ইলতাই ত্রিপুরা বা আসামর সরকারে বা আমার পক্ষত্ত কোনো ইনিশিয়েটিভ না নেসিগা। আমার ঠারর পইলাকার এরে ইন্টারন্যাশনাল লেরিক এহান আমার লাইব্রেরিত থাক বুলিয়া, মিয়ৌ দুঃখ পেয়া আগরে নাও মাতুরি। কারণ ত্রিপুরাত আমার যত লাইব্রেরি আসে বা ইয়ো আসে, তাত থানা থকিসিল, বা আসামরতাত থানা থকিসিল, কিন্তু রামমোহন ফাউন্ডেশনে দিল্লিত তানু 500 কপি লয়া হাবি বিলাসি। কারণ এতা হাবি মি রয়্যালটি যেবাকা পাউরি, উপেই মোর পাবলিশারগই মোরে দের। আসলেতে ইন্টারন্যাশনাল লেভেলে মোর সাহিত্য, আমার সাহিত্যহান ফৌকরে দিলগাতা রামলাল সিংহ, কৃতিত্বহান তারতা। কারণ মি যতহান বানা পেয়া গল্প ইকরেসিলু, উতাত্ত জিঙে গিরকে করে গেসে। এহান ইলতাই মোর সাহিত্যত মোর খানিপ্রা অবদানহানি। এবং এবাকাতে আর মোর লক্ষ্যহানৌ প্রায় ফৌইলু হান্তে আর ইকরানিও নাও ইকরুরি ঔসাদে। বারো আমার সাহিত্যর বর্তমান ইয়োতা অবস্থাহানৌ নিয়াম শোচনীয় অসে, অবক্ষয়র ওগদে গেসেগা, ভবিষ্যৎহানৌ উজ্জ্বল কোনো ইয়ো নাও দেহুরি, বা নাও দেহিয়ার হান্তে আজিকার দিনে ঔতা নাও টটরিক, বিশ্লেষণ করিক খায়ান, কিন্তু মি নাও দেহুরি যে আমার কনাক লেঙেতাত যেতার 30, 40 বছর, 50 বছরর তলর লেঙেতার মাঝে ঔসাদে গল্পকার মি না দেহুরি নিয়াম। ওরে একমাত্র হয়তো মি নিয়াম ঠিক করি ইলতাই শুভাশিস সিংহ সমীর, মানু কিদিয়া লেয়াও সোপাত লাল্লাম ইতারা তার লেরিক উহানর লেখকগো। বাকিতে মি ঔসাদে না দেহুরি। আমার গল্প কথাসাহিত্য কিন্তু নিয়াম আরাকৌ বারো দুর্বল ইতই। কবিতাতে মাতে নুৱারতৌ, উহান কবিতার মানুয়ে মাততাই। এরে হানি গিরিথানি, এতা হাব্বি আসলেতে মোরতা নাগই, এতা হাব্বি মোর গিরিথানি এতা সমাজর প্রক্রিয়াহানর মাধ্যমে প্রয়োজনহানাত মি ইকরেসিলু তাই। এহানই মোর সংক্ষিপ্ত পরিচয়হান।